Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wamtla bilara, lamamra iwi uplika nani tilara sin kabia. Painkira sa muihki laikra nani, yawan nani ba wan kupia aiska, wan lukanka aiska, wan sinska aiska Dawan dukiara diara dauki taim. Muihki painkira nani, taimka balan sa yawan nani utla bilara kupia kumi laka, asla laka, latwan lakara iwaia. Kaisa wan maritka wal, wan luhpia nani wal, wan famali nani wal, muihki laikra, asla lakara iwaia. Baku sin wan sertska bilara wan muihni nani aikuki, muihki laikra, kaisa asla lakara iwaia. Padin lakara iwaia. Baku sin Dawan latwan wan kaikbia, Dawan pain wan kaikbia, yawan nani ai luhpia nani ba latwan laka witin ai bilara ulban ba yawan nani praktis muni ba dukiara. Muihki laikra, taimka balan sa wan bibika waitna lupia nani wahma takira Dawan bila smalkaia. Taimka balan sa, muihki laikra, wan muihni nani kau Dawan